Salom. Paraga bali deka duta oli dadi buha ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ata patomang ka lakna yai mula pa ahi panamu nai Mauri. Oli dadi buha. Dadi pa batarang na puli nai Mauri, na namu mai de kata habaya. Ka Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Ta lakna yayi marizu na lara limu kana panewi de nyema bulu daba ma. Bana toma tadalu ati ma. Rangu gami ka Mauri. Amin. Oli dadi buha. Na pulu linai Mauri walungu ta Injil Lukahu, na kawodu 8 tadalaru 4 lapangu tadalaru 15. Na parenungkan da duta lakna yayi walungu ta buku wasiat na majudulna Na Tana Mapa Ihi. Na Injil Lukahu na kawodu 8 na tadalaru 15 na mawinang: Na pahabaru tapinu tana mapa ihi na makalungu, yayaka na tau na marangu. Na marangu ya na pulu linai Mauri, na mabijalu ya tadalu atina, na mawarahu dangu ina patakanya, tapata muruku na mapadenu. Oli dadi buha. De yaya atu na acara wisuda. Atu na paita da, na paraha da, na malanga wisuda anana. Na acara nau merang ka mapakahaduku ati ya. Takagarki. Bebe ya ka duna oli dadi buha na ma aingu anana. Palanga patupunya ka na hakola da. Bada kulinya na paharjana waida. Talanga bada pangada balikanya ka na waigana. Ainya na ati na mamulu. Bada na mubalika na kaluwa da, na dowi da, na dowi hakola da, na jauli da, bada tuli na waigana, bada lopa penelitian. Dan hakuduk maka na kaluwa na malauhu. Lupang kang bada toma ta acara wisuda. Dada di toma pa, bada dada di toma naumang kan duna. Namparairai humu bada manga ka na ilmu na pakoluda kana toma kana pawewu tadalu murukuda. Muruku tau dangu. Lapang ka tau madangu kada ita ya. Na wewi na pahakola waida na waigana. Oli dadi buha. Ya waigana na ngera hal wisuda. Pangera waine duni Mauri. Tau jalang ka na pabuku ne Mauri. Na tada perhaya da duta lai duna Mauri. Na tau namperhaya lei Mauri. Ana tubu ka na ngahu harina. Duna da tadi ia meka bana rangu ia na puli nei Mauri ladu ladu. Taka na parairai hungu kana pahalaku ia ta pata moruku na. Ta hai ladu, hai ladu pawewe. Oli dadi buha. Tala na yai duta bolu da bada. Na marega piaku ka. Bata rangu ia na puli nei Mauri. Taka bata rangu ia ka na puli nei Mauri da tadi bicalu ia. Taka na maparairai hungu kana pawewungu. Ka engu tada na bata rangu. Gane na buku nei Mauri. Taka wai na bata rangu ia nauna hina ka lara ka ungana. Taka na lara ka dua dana oli dadi buha. Bata penya pahalaku ia gane na buku nei Mauri. Ta pata moruku da duta, tau maparhaya le dun. Nonamu ka itakanya ka na ati na mamanudungu, na ati na mapandenungu, na ati na makaradaku, na mapangumerangu ka pawinangu. Bana habaru ka ta tana, ta tana na mapaihi, ta tana na mapainungu. Ta pinu tana nau. Bana tubu kalungka na pulu linai mau. Taka langka ainya ka na haduka moruku na paragada. Na mpakarabangu, na mpakapiatungu. Nonam na wini atimu abidi bana hamabulu. Na wini atimu abi na kapatangu. Taka ka ainya na paparhaya mi lai duna. Teku ka na madungu pangalangu. Tomane ka na rahina. Ka marega panamu wiki da duta, tau rara, tau maparhaya. Tala na yai bata rangu ia ka na wegi na puli nei Mauri. Kata marega panamu wiki balu. Kata pahalaku ia ka gane ia na buku nei Mauri. Dang na tana na mpaihi. Na tubu piaku ka. Gane ia na pabuku nei Mauri. Medi ka nam. Kata wai hainya na ati da. Dang katkadingi ia na padulangu nei Mauri. Ia ka katkadingi padulangu. Panamu paain nei Mauri. Ka ladu ladu nam amu. Ka na piaku bata magaloli. Piaku bata hadadonga. Amin. Oli dadi buha, malaka namu kata habai. Mauri, bulaka na biha na madim. Tumowoga ma kaloga la'na yai. Mamani pangalagi ia na pulu limu Mauri. Kamu wagi ga ma ati ma padenu. Ia ma piaku pahalaku ia na muruku ma ladu ladu nam amu. Tarima kahi padangui ma kayadu Mauri ba ma patomanya na lima tahaga. Amin. Oli dadi buha, toma nau tudu na paraga da duta la'na yai. Abi buladi kamu like, subscribe, dangu kamu baria ta oli da, ta oli pabuha da. Mauri Yehu na tulu da duta bolu.